السلام علیکم۔ اے علی کاک، تُہۍ چھِو ٹھیٖک اَصٕل پٲٹھۍ؟ اَہَن سا وۄستہٕ نذیٖرا، شُکُر خۄدایَس کُن، بہٕ چھُس ٹھیٖک۔ وۄستہٕ نذیٖرا، مےٚ اوس عرضہٕ رژھا اَکھ۔ اے علی کاک، کر سا حُکُم ژٕ۔ وۄستہٕ نذیٖرا، بہٕ اوسُس وَنان، یُس چٲنۍ کوٗر چھَنا صایمہٕ جان، بہٕ اوسُس وَنان، تٔمِس کَرٕ ہا بہٕ پنٛنِس نیٚچوِس سۭتۍ خانٛدر، شوکت صٲبَس سۭتۍ۔ ژےٚ ما چھُے اَتھ منٛز کانٛہہ اعتراض؟ اے علی کاک، ژےٚ ہسا کٔرٕتھ بٔڑ خوشی ہٕنٛز کَتھ۔ بہٕ تہِ اوسُس یی یژھان، مگر بہٕ اوسُس نہٕ ٹھہران ژےٚ وَننَس کِہیٖنۍ۔ یہِ ہسا چھِ اَصٕل کَتھ، مگر بہٕ چھُس وَنان، گۄڈٕ پرٛژھو أسۍ پنٛنٮ۪ن شُرٮ۪ن، یِمَن ہٕنٛز راے کیٛاہ چھِ۔ یِتھ کٔنۍ تہِ چھُنا گۄناہ کٲنٛسہِ پانَے نِکاح کَرُن۔ أسۍ پرٛژھو گۄڈٕ پنٛنٮ۪ن شُرٮ۪ن، وٕچھو تِم کیٛاہ وَنَن تہٕ تیٚلہِ کَرو أسۍ۔ آ، تی روزِ بہتر۔ بہٕ تہِ پرٛژھَے شوکت صٲبَس تہٕ ژٕ تہِ پرٛژھ زِ صایمہٕ کورِ، وٕچھ کیٛاہ وَنی سۄ۔ ٹھیٖک چھُ علی کاک۔ ہتَے صایمہٕ کوریا، بہٕ اوسُس وَنان، ژےٚ کَروے وۄنۍ خانٛدر، ژٕ چھَکھ وۄنۍ بٔڑ گژھان۔ چٲنِس رِشتَس منٛزٕے اوس یِوان ہُہ شوکت صٲب چھُنَے، یُس ہے أمِس وۄستہٕ علی یُن نیٚچوٗ چھُ، سُے اوس چٲنِس رِشتَس منٛز یِوان۔ ژٕ کیٛاہ چھَکھ وَنان اَتھ مُتعلِق؟ نہ حظ پاپا، بہٕ نہ حظ چھَس نہٕ وۄنۍ ریڈی خانٛدرَس خٲطرٕ کِہیٖنۍ۔ ہَتہٕ سا گوٚبُر میون، اَتھ منٛز کیٛاہ ریڈی چھُ گژھُن؟ ژٕ وٲژٕکھ وۄنۍ بٔڑ خانٛدرَس لایق۔ پَتہٕ چھِ مٲلِس ماجہِ تہِ آسان یہِ ٹٮ۪نشَنٕے کورِ ہٕنٛز، یہِ گژھِ وَسٕنۍ نَکھٕ۔ وٕنکٮ۪ن چھِ یِوان اَصٕل گَرٕ۔ اگر ژٕ وَنَکھ تہٕ تیٚلہِ کَرو تِمَن آنکار، نَتہٕ اگر ژےٚ پَنٕنۍ پَسنٛد چھے کُنہِ جایہِ، تیٚلہِ کَرو تَتی۔ نہ حظ پاپا، مےٚ نہ حظ چھُنہٕ کُنے جایہِ کینٛہہ۔ بہٕ حظ چھَس تُہٕنٛدِس رضاہَس منٛز رٲضی۔ ییٚتہِ حظ تُہۍ کٔرِو تہٕ بہٕ حظ کَرٕ تَتی خانٛدر۔ کٔرِو حظ تُہۍ تِمَن آنکار۔ چلو ٹھیٖک چھُ گوٚبُر۔ ہتو گوٚبُر میٛانہِ شوکت صٲبا، ژٕ وَن تہٕ مےٚ گۄڈٕ، وۄنۍ کیٛاہ وَنو أسۍ یِمَن؟ چٲنِس رِشتَس منٛز چھُنا یِوان ہُہ نذیٖر احمدٕنۍ کوٗر، آ، سۄ صایمہٕ، سۄ چھے اَصٕل کوٗر۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ گۄڈٕ، ژٕ چھُکھا ریڈی؟ بہٕ نہ حظ چھُس نہٕ پاپا ریڈی کِہیٖنۍ، مگر ییٚلہِ تُہۍ وَنان چھِو، تیٚلہِ حظ کَرو۔ کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ، سۄ حظ چھےٚ اَصٕل کوٗر، بہٕ حظ چھُس ریڈی۔ مےٚ حظ چھُ تۄہہِ پٮ۪ٹھ واریاہ زیادٕ بھروسہٕ۔ چلو، رُت گوٚو گوٚبُر میون، ژےٚ کوٚرتھَس بہٕ خۄش۔ ژٕ چھُکھ نہٕ پنٛنہِ ماجہِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ کینٛہہ ٹِپِکَل۔ تٔمِس گژھِ صرف جایداد آسُن۔ ہتَے شوکت صٲبَس خٲطرٕ ہے ژھونٛڈ مےٚ زبردست گَرٕ۔ چھُنَے میون سُہ یار، سُہ وۄستہٕ نذیٖرَے، تٔمۍ سٕنٛزٕے کوٗر صایمہٕ جان، سۄ چھےٚ اَصٕل کوٗر۔ مےٚ چھُنہٕ تَتھ سۭتۍ کِہیٖنۍ، ژٕ کَتہِ کَرَکھ تٔمِس۔ مےٚ چھی اَکُے چیٖز، سُہ گژھِ ہے رۄپیہِ واجی آسٕنۍ۔ سُہ گژھی جایداد اَنُن واریاہ یور، سُہ گژھی اَنٕنۍ میٛٲنِس شوکت صٲبَس گٲڑۍ، اَدٕ مانَے بہٕ خانٛدَر، نَتہٕ مانَے نہٕ بہٕ کِہیٖنۍ۔ ہتَے ژےٚ چھِنَے وۄنۍ یہِ رۄپیہِ پرٛٮ۪تھ ژَلان، ژےٚ کیٛاہ رۄپیہِ پرٛٮ۪تھ زیادٕ گوٚمُت؟ سۄ چھےٚ اَصٕل کوٗر، اَکھتُے کَرِ سۄ تہٕ مےٚ خدمتھا۔ ہَتو بیکَل بٕڑا، مےٚ کیٛاہ چھُ کَرُن خدمتَس؟ مےٚ گژھنَے صرف رۄپیہِ آسنہِ، بیٚیہِ گژھِ مےٚ گٲڑۍ آسٕنۍ، فرٛج، واشِنٛگ مِشیٖن، تمام کِچنٕکۍ چیٖز۔ ہَتَے ژٕ کُسٕے بَلاے چھَکھ، ژےٚ کوٚرتھَس بہٕ پاگل۔